Salom, selamat berjumpa kembali bapa mama basudara dong samua. Sanang kotong bisa katumu lai di ini acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Nah, sebelum kotong baca Tuhan pung firman dan kotong renungkan, nah, mari kotong berdoa supaya kotong dituntun oleh Roh Kudus. Kotong berdoa. Bapa di surga, kotong bersyukur dan berterima kasih karena kotong masih bisa ketemu lagi dalam acara Mari Kasi Segar Hati. Kotong mohon supaya Roh Kudus tolong kotong ketika kotong akan baca Tuhan pung firman saat ini, supaya kotong mengerti dengan Tuhan pung hikmat dan kotong bisa lakukan dalam kotong pung kehidupan setiap hari. Di dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Bapa mama basudara dong samua, kotong pung judul renungan ini hari yang beta ambil dari buku renungan Wasiat Kekal, dia pung judul Rindu deng Tuhan. Ini berdasarkan pada bacaan kitab Mazmur pasal 42, dan ayat yang akan jadi kotong pung inti dari ini renungan adalah ayat yang ke-6b. Dia bunyi begini: "Berharap sa pi Tuhan, dan beta akan bersyukur ulang lai pi Dia, beta pung penolong dan beta pung Tuhan." Demikian firman Tuhan. Bapa mama basudara dong samua, rindu deng cinta itu dua hal yang susah batapisa. Kalo ada dua orang yang baku sayang, percaya sa pasti dong dua akan saling barindu satu dengan yang lain. Batul ko sonde? Pasti selalu ada rasa untuk dong bisa bakatumu trus, duduk sama-sama, bacarita deng baomong sayang satu dengan yang lain, to. Nah, rindu itu rasa yang selalu akan minta untuk kas puas dia. Sekarang ni orang dong bisa bayar mahal cuma supaya bisa batalpon atau bavideo call deng orang yang dong sayang. Batul, to? Nah, ini persis juga dengan rasa rindu pemazmur pi Tuhan, yang datang dari dia pu rasa cinta yang besar sekali kepada Tuhan, dia pung pencipta. Itu rasa rindu tu yang selalu tuntut sang dia untuk katumu deng dia pung Tuhan. Dia begitu rindu sekali deng Tuhan karena dia rasa talalu jauh dari Tuhan, sampe dia jatuh dalam dia pung rasa sedih, dan dia sampe rasa bahwa dia pung semangat hidup amper ilang. Itu waktu dia ada dalam keadaan pembuangan, jadi dia jauh sekali dari Tuhan pu rumah. Dia sonde bisa sembayang di Tuhan pu rumah. Dia cuma bisa ingat waktu dia ada jalan sama-sama deng jemaat dong pi Tuhan pu rumah. Dong jalan sambil dong manyanyi, puji Tuhan, deng penuh sukacita. Tapi sekarang dia rasa sedih. Dia pung hati ancor dan sonde ada semangat hidup lai. Tapi yang luar biasa, pemazmur ini sonde mau tinggal lama-lama dalam dia pung rasa sedih. Dia terus kasi semangat dia pung diri sendiri supaya tetap bersyukur dan tetap percaya Tuhan sa. Dia bilang dia hanya berharap di Tuhan. Kadang waktu ada masalah, sama ke uang kurang atau misalnya pas sonde ada uang karena kerja ju son jelas, saki ju ke sonde tau sambu-sambu, hidup ini ke talalu berat. Nah, kadang kotong batanya dalam kotong pu hati, to, Tuhan ada di mana? Kotong rasa ke Tuhan talalu jauh sekali deng kotong. Kadang kotong ke kas biar rasa kecewa deng rasa marah ni ponu di kotong pu hati. Trus kotong pikir, kira-kira Tuhan dengar kotong pung doa ko sonde? Tapi pemazmur kasi ingat kotong satu hal, supaya kotong harus tetap percaya deng Tuhan, kotong harus tetap cinta deng Tuhan, tetap panggil Tuhan pung nama, dan supaya kotong juga harus mau tetap tunggu dengan sabar Tuhan bekerja dalam kotong pung hidup. Amin. Mari kotong berdoa. Tuhan, terima kasih untuk Tuhan pung firman yang su datang kasi sagar kotong. Karna waktu kotong jauh dari Tuhan, kotong rasa sama ke kotong pung hidup ini talalu sia-sia. Tolong kotong supaya kotong tetap percaya, kotong tetap sayang Tuhan, tetap cinta Tuhan, sampe Tuhan datang tolong sang kotong. Terima kasih Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Demikian bapa mama basudara samua, kotong pung renungan ini hari. Ingat, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan kepada semua orang dong e. Karna deng bagitu bapa mama basudara dong samua sudah ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil. Tuhan Yesus memberkati kotong semua.